Hello Mising rang, kumríksudung takam Mising rang, so appíng sadupé sung oi sadung aru silo ngolu lendung sapori pé, sapori gímandung aru Upak ané síngko rubong, katok sidé ané síngkola gípadung. Katok bomna gídung aru saporilo nolum okko mikoi gídung nolum ngo video so léngkanyé. So longko nolum ané asi botta kamna léngkanka. Sé ongkangku katok olangkula Upak mane síngkolarak ngoluké sokké síngkola gíparak kumna. Ini koilar bí kato. Sapori lokké posokona okai okai lempu pare kini mo yokko bomna gídung. Bolé bíkké mane sé bíkké kara guys na so sendele bín pak gai de. Ané sém síngkol gídung aru sapori gípa mul dolungém sin sonkol gílarak, bél dolungém sin mo gítung émna so ngolukké sokké sopé mane angin arak émna sokké ngolu gíko duna sa ané sokké kato guys. Léngkandung ménu ngo ané sém léngkanka léngkanna ané side to todungai aru video dém bonai dan toném guys. Longkondo ka asi obo mekangku. Léngkan nai ka bono. Kisuman barikang amul aiya éné marak karon Upak ruwa toli eitu ruwa mane asi kamala aipé hoi aru ukan ukan na asi bida biya amul ai. Camera dé longko aimangai, nolu nischoi kabidé tobé, camera nga aimang émna nolu lugika sé énu aru jamu kamu. Tumi ene de na sire, tumi ene de. Tumi ene de para. Doe. Aku tai pé ngolu jamuk dora gai. Sapori gíla gíla aipé dora gai. Oksal doe. Doma. Aru ngolu Upak gípobo guys, aru okkom léngkan miko, okkom laisin, aru okkom paisin. Appíng léngkan bi sok video so, nolu maingom appíng video sém kabilang. Paru. Okkore. Organic. Top. Local ar. Kabutar sin guys. Sém doyé ngolu tannam mote. Kinni. Aira kam top talla duna. Ngolu kambém guys, okko émdanga. Nokati ubung. Mane, aipé dolírak broiler logolo, aipé doborang am bidagai broiler logolo. Aipé dolírak. Mane, ngoluk sapori sok, mane, appíng bostungém parak, mane, appíng bostung, mane, oying oge lokkong parak, magom parak, donam lokkong parak dei guys. Mane, ngoluk kosok sé kato lasorém parak, oroké sémpé lasorém rum parak, saporilo, sapori dungkulé ampai oying oge lendak, na pué kindak aru sé tégla patak, takon bulum hin mane dorak, sé noka tubung saldung. Bíl na bíndan na le tungai. Katok. Tuya. Noka tubung. Léko nolum ngo bí léngkanka noka tubung nako léka ngo la ajon ako. Mane gaini yumérang ayo nolum bí léngkanka. Agot bung bí ebosor mane hoi gol Facebook do nolum léngkanka gai. Maladak eta bostungko pama bijong. Édém nolum pamulé léngkanbi. Sé sapori sé muduri aisin dékko étak sulak nolum léngkanbi aru nemu amíngko dungai. Ei nemu amíngko dungai, nemu dém okolang ei kon cego tésot kon tésot lang. Tésot langku sé ané ruwe na guys. Ané ruwe. Kintu aiyon pate subo bu. Ini pape. Lui surak kune émang ei. Katok kapé orang nolu gain maul posong leipé. Ngolu ilangkula poso itu kumau. Kinda kuna guys. Poso kumau na kumsi. Pijung sidé asi bílla dung katok guys. Aru jabon appun pundubong. Jabon appun punmílo jabon aipé kaporak. Jabon appun pundubong guys katolé. Ei, lukabe upé. Punsaru. Aru sé ané ruyé, ngolu sé yumérasong malak sapori sok. Kinda guys, si ni mam guys. Kato. Koi kere guys, ai guys. Sé koi teso tukun age yasu tahun. Teso tai kato. Teso pa mane. Mam sa. Ampor takka oi kela. Guys, sé bostu sém na ngolu madu né, kato nolu. Okko émna nolu comment no allangkai. Ngolukké hém bém tangku bere émdak. Aru édík patoi nolum léngkanbiko nischoi. Sém ngolu umí parnoyé. Aru sidé polythene ongko bomtak kato. Polythene ongko bomtak. Upa tai bé hém bém banoyé. Aru mari arainak pagela hé solai séking ulan nor gela lai. Karon sém bém ruyuko romník lai né. Karon sé ténam sé busarak, aipé busarak. Bulu prai sé amik kululong, mikmo kululong mabandak, bulu kindak. Ngolu ajor ak aipé madagai. Mane ísíng ísíng dormang guys, mane koyo koyo podong kato. Ko hé banoyé ngolu. Oké sé koilar lajong mulé rai koilar. Umíké kila ma mula ma. Mikkiré ki bulu inu berpak damna, ngolu mikkiré kila ra. Podong olangkula guys. Ísíng kili jupakla. Sé aiyop dorgam mopo pai. Sola asur ki parno tak jemali né ki podong olang. Karago. Anang unam dé. Tengkor mame. Tenang dé tenang baroi. Kato kato. Basile de. Nué ku bongare. Ini kato dora do. Bal do yo wong. Émpé bottor sung kato kapé lak sini. Podong kamna rakné. Émpé lak bottor guys. Ladung ka. Nanu kama. Kamani. Nanu? Pumiyo ragai. Kato guys, pumiyo ragai mane. Kato ahirim pira. Sidé ahirim. Tangku beri émdak bo na ngolukké uluk. Utamílo déko, déko lenda, taruk ké. Aru sidé apuk da guys kato ila rang. Giang giang ma. Té mula potor pak poi aru so guys. Ngolu langgé mabong bottori na aimal gítu, nolu katok bottor aimal gítu sidé. Bampé bottor usnge opu pare dupu sulang kumai ngolu. Guwali dungat dung télé guwali dung guys katok nolu tíng. Aru ngolu pagíkubong langgé ma ong hetang po pato. Uli muduri amíng dak nolu léngkanbipé. Doe. Serang mala muduri amíng. Sidé muik dung kintu muik sok sé, sé kato sé dal sé sinela. Sé muik sok sé ammu sé sineta gai, sé ammu sé sineta. Kato ding mutara, am gela sé ammu sé sineta guys. Kato gé, anul biséngém sé apu gela. Aru silok video segua poi nolu kawan té nischoi comment box lang aru anu gian kle nischoi subscribe pémna nolu kapa kummo kummo la kumpadung. Bye bye.